Juju, mo nangan Shanti Ranjan Chakma, SSA master UPST, Devasora South-ot mui duty gorong. Devasora South-or bab-bei ma-bonunoi idu mor ekkan hojoli bilei de jangor. Siben olode ejette hellittun durinei, 9 tarigottun duri 11 tarik song ami jidukkun somogro under-e, PEMSE under-e, somogro mane SSA under-e aai de, ba CSS-o under-e, Central Sponsor Scheme-o under-e jidukkun ami sagori bolla agi, 9 tarigottun durinei 11 tarik song ami duty no guribong. Karon olode iben ama sorkare amare hono hissu gom uttor no der, gom uttor no per gudige ami bohut mono dugot thei theyo tomare ami je duty gurir, sen tumi amare ekka bhul no goccho. Iben mone no goccho ami bile tomar po sabaguno bobissot harap guri dibong, se uddiccho loi ami no gurir. Iben guritte olode amar bektigoto ottei. Te tumiyo asa gorong tumi amare sombol guriba, tumiyo amare bujiba, tumi amare bujine buji ekkena dol gurine babi seba. Amare ekkena gom soge tumi ringi seba biline mui toma idu siddigol hojoli gorong. Mor ecche olode 19 bojor service, 19 bojor service-eyo ijo mui mor jettoman mor pebar age, mui ijo sittoman sittur bagi no ong, no pang. Senotte gai mui noi, bana CADC ikkine ami prai 250-300 dok guri SSA mastor agi, te se bara doctor agon, BLA agon, APO agon, nanan babotte, iye, nanan department-ot agon, PHC-t agon, PWD-t agon, onyo ekkan jagat do agon. Senotte ami bekkune ham no guribong. Iben mui toma idu mui map sang, te tumi amare bhul no bujjo. Jittur pare ami 9 tarik, 11 tarik janar poredi 12 tarigottun dhurine je ama pochanit ami duty guribong. Ikkine olode ama sorkarore amar baddho ekkena mono dukkan dega porer. Hitte hole magal te amare regular guri dibo hoye, hintu regular guri no der. Hono hissu ham no, iben digai, ubon digai, nitto iben indi hoi, undi hoi, senotte amar mono dukkan tara idu ekka degebatte. Iben honne oi, mui ekkena toma idu hajar hajar jonottun map sang, more ekkena hema goccho. Jittur pare ei video bo ekkena aro beder seder guri do, jene common manucchuno idu lunge oi para, se iye bap ma uno idu lunge oi para, ei Devasora hulle uno idu bekkuno idu lunge oi para, tara hoito bul bujibak, mattosse bile hitte duty no gorer senotte. Ecche 19 bojor porediyo more dokkon song hi hoi bedon lakh der lakh ona usit, se jaganot mui bole bole petto thorangotte, jat bole bole petto thorangor, senottei regular hoda, regular-o noi ijo mor. Ei ecche jebo, ei hille jebo gurinei age, hokke jai ono nitti hijeni, senotte tumi ekkena more iye bujjo. Gai more noi, jidukko SSA mastor agi ami duty no guribong se ei school-o age. Te RMSA agon, RMSA guno duty no guribek. Te hi hoi doctor agon, health worker agon, hi hi agon, sigune hono jone duty no guribek, senotte amare bhul no bujjo. Juju bekkunore. Aro ekbar mui lamba salam di porongor tomare, enokke gurinei tumi amare bhul no bujjo, bab-bei ma-bon lok juju.